Washington State. Hả? What'd you say? Where we go? I not go. You go. You bring us here, right? I not drive. Okay. Lĕ ăp nuyh ta, hên hăn. Ta check in. Bình Ly. Bình Ly. Sao lĕ rau mai bơ nê? Bơ rau mai sao lĕ? If you're related, please don't hesitate to ask. Now sit back, relax, and enjoy the flight. Kuŏng sân bay Atlanta, Georgia. Ntŭk trŭnh dih Paradis tơ dih. Building. Long Paul Delta Airline. Delta. Airline păng. Airline păng. Ri ndih kuŏng, ndih kon. Southwest. Chạy một động cơ và một động cơ. Loại hai cho một động cơ. Ra ngoài, ra ngoài. Ừ. Nó là kia nó sụp cặp. This important safety message. Be sure that all carry items are securely stowed, smaller items, smaller items completely exit and bulkhead. Hên ntơm jŏ ndih păr ta bơh Atlanta hăn lĕ Spokane, Washington, hăn rƀŭn Đại hội đồng Tổng liên hội Alliance he ta Spokane ri. Hên jŏ tu jai sưng. Ta ni hên jŏ. If the sign is off, please keep your seatbelt fastened whenever you're seated in case of sudden rough air. In the event of rough air, the crew might also need to buckle up for safety. We appreciate your understanding if our service is interrupted. Federal regulations require all passengers to complete Rach, hŏng Jrai. Bar mục sư rồi thì ai? Ok, lah ueh, hên hăn rƀŭn Đại hội đồng Tổng liên hội Spokane, Washington ri. Bye. Keep all your electronics in airplane mode with the cellular function turned off for the duration of the flight. Also, at this time, the captain's request Go ahead. all passengers stay seated. Okay, nice. Wow, wow. Must now be turned off and stowed for safety. All passengers must remain seated with seatbelts firmly fastened. Please leave all tray tables and seat backs in the upright and locked position. Flight attendants will be available one last time to pick up anything you're ready to discard. Thank you. We'll be landing shortly. Trash in the seat pockets. Yu ơi ring ba yu ơi yu nha. Tât ntŭk rƀŭn hên a. Tât sŭnh hŏm. Ui, ueh yôk đah ri bu tât. Ueh ri bu tât lăng nây. Wa, kuăng anăng bao sĕ, dê ba. Kuăng anăng bao sĕ, ha. Kuăng mlâng. Kita ini pakai kaca. Leng, leng, leng. Kita dia apa? Leng. Leng, leng. Reng ya. Wah, bọt, wah, bọt. Wah, bọt. Nê, tơ hŏ kơ hê săng. Tơ hê mô kĭt. Lê, lê. Tăk tau răm mă săk kơ prê. Uah, sian rôch. Rôch sian, ê. Ri su tơ hai mă kĭt. Uah, kẹt. Uah, kẹt, ê ha. Wow. Hăm prah, prah tă. Wow. Hên tih mô kê nja. Hên tih mô kê nja. Ateh kăp săp tăp mai kăl e tăp sa. Kăl a mă sa. Ntơm khay jang, ăn rƀŭn hội đồng phung Alliance he tâm Đại Hội Đồng Tổng Liên Hội, ôi ta hên mra rƀŭn ntơm bơh măng aơ, ƀa ri a dah bun dơ bu ƀư ntơm khay jang. I nau ngơi păng aơ jêng làm sao phải dơi njŭn năm hem hăn ueh tât tâm ntŭk peh châu Âu, châu Á he jêh ri hnanh ma peh ma miền Tây châu Phi. Thế à. Reach Asian and Malay people lacking gospel access, yes. Hnanh ma peh châu Phi răng greh preri. Pit một cái à. Ừ. Mơn Mbơ̆ Jessica, mê̆ Tân, hên hăn pâl rgô̆ dak, jêh lôh rƀŭn a. Rƀŭn păt dak kuăng rôh. Păt dak kuăng rôh, ueh hên ntŭk, ha. Anh gâp ăn sa ntŭk rƀŭn yơh. Ntŭk rƀŭn hên, ueh hên a. Ê, ueh hên ntŭk rƀŭn a. Ntŭk rƀŭn hên rƀŭn. Jêh ri pah dâng a dak. Kônh li, jêh li, tiê a. Mơn Mbơ̆ Saen a. Hello. Ueh hên dak bu a. Mâu gĭt đăng moh dak bu yơh. Dak krong. Mâu gĭt đăng moh dak krong, ê, gĭt dak krong Spokane rŏ păng ta bu, ê, mâu gĭt lĕ. Ueh hên ti dak krong bu a. Ti ngăn đăng sông bu ê. Tŭp lăng leng bu dih mê̆, dâng a leng. Pah dâng a leng, pah leng, hăn uănh leng, jêh, jêh. Take me. Ok. Gâp ngrek quay phim ngrek a mê̆. Mơn Mbơ̆ Saen. Hăn pâl ta ntŭk i pâl ueh na ri ntŭng bu klơ ri. Dak hên pâl rgô̆, ntŭk bơ̆k thang bơ̆ ueh ngăn. Ri geh sim geh ôch bu ri. Ueh ngăn. Ri. Ueh ngăn dak a. Ri jay ri ueh ri. Nó mới hiểu thì mà thế này mà. Hên ta hăn lăp rƀŭn. Bu ti ai văch rƀŭn bri a. Lĕ bu hên. Mục sư ya Bunong ti ya, ăn ăt mục sư Bunong ha. Dạ. Ur mục sư Bunong, ăn hanh ma mục sư Bunong ti ya. Yeah. Ur mục sư Bunong. Ăn ăt mục sư Bunong. Mâu kê mục sư. Khan thong khan. Ok. Ăn kuăng ntŭk rƀŭn hên ti a. Yes. Thou changest not, thy compassion faithful. As thou hast been, thou forever wilt This morning we are going to celebrate all that God has done in our Alliance family. But I know that some of you are coming with heaviness. When Jonathan said, "Don't give up," some of you come with the burden of feeling like you have given up. Some of you come with weariness, and you're like, it says, "Don't be weary," but you feel weary. Before we can receive, we have to let go of the burdens that we carry. So I'd like you to get into groups of three or four and pray for each other. If you come with weariness, with brokenness, with hopelessness, with pain, maybe you were faithful, but you have felt hurt from the people that God entrusted to you. Share that with this group that you're going to come together with and just give that to God. So we're going to give you about 3 minutes. Get together. If one of you needs prayer, just ask for it. Lĕ kuai sih ta aka ya hă. Mpôl a hăn du lịch ta sơ pô kê nây. Phung ling kơ hăn. Ơi. Bal hên hăn trong ơi. Lah pal hăn jơ ntŭk pal ueh ndri lah. Mpôl hên hăn pal hă. Vậy hả? Sai rồi hả? Pe nuih mpôl brah a khŭ tâm trôm khât mê. Khât ia khât njuăt. Yơh. Khât ia a khât ra tiêng bu hăn dia chum tuar pa mô khĭt tât ia. Tu ting a ri bar nkuang. Bar nkuang tu ting a. Nam i tâm quay phim. YouTuber. Ok. YouTuber, quay YouTuber. Yeah, for YouTuber. Yeah, for YouTuber, yeah. YouTuber, tu ti ia ti YouTuber, yeah. Măng ai chân rưỡi. Hên tâm trôm khât ti. Khât ia mô khĭt. Khĭt ueh, khĭt mô, khĭt pa ƀư đŭng đư, đŭng đư ta ri khât ji bu ka. Hăn uănh a ti ri. Hao klơ yôk klơ yang, ri lanh ta uănh, yang khĭt sai na, yơ. May, mian lah si hăn ta leng nê. Mhŏ ba. Ba thŏ tơi, mang tơi ta hăn ta nê. Quay phone ba, quay phone ba. Mhŏ păng njuăt, hê, păng srăng njuăt. Ăn hê uănh view đê. Ri ueh dak mê. Mê. Ri ueh dak leng ri. Tâm phôn, tâm phôn. Tŭp ta trôm, ba tŭp, ba hê mâu tŭp a ti ri. U, ăn dih in cho hê mê, mhôm sa khin in cho mê. Khât in cho hê mê, u, ri ueh dak leng ri mê. Ri bol pakai, hông. Kơt plăch ia dih. Adrian, look at this. Adrian. Ôi. Wow. Can go, can. Big light. Can go. Can wait. One, two, three. YouTuber. Ri mhôm i pakai Henry. Ri. Bar bôk, khât pakai Henry. Ok. Mpôl YouTuber năm bơh hê a. YouTuber. U, tưng ri. Ok. U, dak leng ta mê, u. Dak leng ta mê. U. Ih ueh hên jâng a tưng ta mê, u. U, ueh hên jâng ta mê. Ayo. Hai. Sa na, u ri ta ri me, ri ta ri me. Ok. Ri mpôl tu bing ri. Sa lĕ rơi ya. Sa lĕ rơi ya. Ri mpôl han. Ri mpôl han. Mpôl ya mpôl tu YouTube tu. Ok. Wow, ueh dak. Hai kôp ka tĭng geh. Dak leng klơ, dak leng khen bre. Yơh lĕ bu ri me. Ueh dak a. Tăng chong tăng mât mât lĕ hem sa lĕ. Tăng chong tăng mât mât lĕ. Nên đấy. Tăng. Ueh hên ya. Ueh chit, ueh chit hên ha. Bu ri ueh me. Ngăn nây yơh, tia hăn tơi yơh. Ê, ueh hên me. Ri ndu plơ̆ ri me, ri ueh ndu plơ̆ ri me. Preh ndu tê. Har, har kon kerja, hanang hanang kaya. Mama, kan. Su tâm ăn, su ri, su da, anam ri neh. Wow. Ŭnh phai. Ŭnh phai lah si, si pu kay nga ŭnh phai. Yu ya, may tan na. Yu tan lar kay nhu ya ŭnh phai. May si klach dak lêng. May si klach dak lêng. May nem phong ni na. Cuma lah ngap ya, Ndong. Amo ke. Kecana. Kecana. Kuai hình ơ. Kuai hình ơ. Kuai hình ơ. Wow, kuai hình cool. Very cool. Wow. Ueh, sudan me, ame. With your hand. Tăng plach, tăng plach. Kuai hình ntu me, hình ntu. Ri ngih brah. Ri ngih brah. Ri bơh đây 4K. Mê̆ kon Mary à, dạ. Bơh đây 4, 4K, 8K. Ayu. Dạ. Bơh hon kơ. Ri bơh hon kơ. Ăn hao tê. Ta ăn tê ma plơ̆ wifi me, la ta tê ma plơ̆ sa bâu. You see that you? Read that. That you are, yeah. FaceTime. Yeah. Next year we go out with family, okay? This year, Papa is sorry. Tê lach ri me. Ya, một chút tương đương. Lach si bu không phải. Lach si bu thêm không phải. Ma ngai kuai plơ̆ pơdah pơdah. Hả? Có gì? Nha ma nhŭp lĕ u lĕ sai. Ăn hơn là bữa hiệu. Bữa hiệu hơn. Hey. Nha ma ti lĕ phim nê. Ya ma ti lĕ phim nê. Hên ta sĭt. Rlu rƀŭn ri hên hăn pâl. Hey, hey, man. Hey. Mama ya, ueh lăng mê nau. Ơ, ya nê, yôk tăn nê, ta khĭt ta play nê hă? Ơ, khĭt ôl kơn ma nô. Khĭt ôl, ơ, khĭt ôl. Bang bang nê. Mâu geh ur hôm ndăm hŏ ri. Ơ, lĕ geh ur hôm ndăm. Ơ. Pŭn ur sai hên hăn pâl ta leng a. Ta rlu rƀŭn. Mâu phim video. Ri. Hăn pâl a leng hên bri a. Lah, bri a nê. Mah ntơm ƀư bri nê mon ƀư jŏ ên hiơ. Mah ntơm klep ƀư bri nê hiơ. Ur sai hên. Hăn nê, ta tiang bŭt đê. Sorry. Hên hăn pâl nê, pit pit đê a. Ur jăk lĕ, ur jăk lĕ ri. Ur jăk lĕ. Ur jăk lĕ. Jăk lĕ. Ai, chụp rup, ai, chụp rup, chụp rup. Tê tia, păng dơ lăt păng lah keh ƀư ndri. Tra quay phim, tra chụp rup rŏ hă. Ơ. Ok. One, two, three. One, two, three. Du pal ta ju. Hên du pal ta. Hên hăn pâl ta ntŭk leng Spokane River. Biar mai đó yơ. Biar mai đó yơ. Bar ơ mai. Ơ, jêh li. Mâu hôm păng tăng bơh ta. Ueh kasi bơh ta. Ri ba. Ơ, ăn dah. Cái điện kia nè, nhŭp ka. Nè, từng công ra nè, chỉ là cái nhŭp ka nè, ê, lo không phải là chỉ là cái con nè. Ra may ƀư cái này một. Ra may mũi tăng cái này điện một. Jêng rup Indian cho seh geh nhŭp ka, păng nhhơr ka lơ tôp. Gĭt păng nhhơr ka ma Kôranh Brah, Brah mâu gĭt nĕ. Ơ. Mon di jêng nă. Hăn di nă. Bu kơi history du huê bunuyh Indian ta aơ hă. Kăl e nơh ta ntŭk a jêng ntŭk tâm bri mpôl Indian. Hôm e khân păng gay nau lịch sử khân păng a. Ơ. Ơ. I đoàn du lịch hên mê. Lĕ tu đoàn ro. Lĕ tu đoàn nơh hăn ra. Okay. We declare the glory of the Lord. Well, sing it with me. Yesterday, today, and forevermore. We declare the glory of the Lord. Now that's how it goes. So when we get to that part, you'll know it. You can sing along. On every tongue, a hallelujah. In every heart, a song of praise. Let every voice sing out in chorus to the glory of your name. Till every eye, till every eye has seen your glory. Till every ear, till every ear has heard your name, has heard your name. Until the nations, until the nations rise to bless. That's right, come on, stand up on your feet. We will evermore proclaim. Listen to this now. Let our lives be a melody, a song that sings of your great love. Let our hearts hold the victory from today till you return. We fix our eyes upon you, Jesus, our risen Lord, coming King and coming King. With every breath, with every breath, proclaim the gospel, proclaim the gospel. We declare the glory of the Lord. Oh, come on, yesterday. Yesterday, today, and forevermore. We declare the glory of the Lord. Yeah! Yesterday, today, and forevermore. We declare the glory of the Lord. Yesterday, today, and forevermore. We declare the glory of the Lord. Let our life be a melody, a song that sings of your great love. Let our heart hold the victory. From today to you we turn. Oh, from today to you we turn. From today to you we turn. Amen. I said, come on, give him some praise tonight. Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. And we join in with a great cloud of witnesses to sing praises to his name. Amen. Come on, let's sing that bridge one more time. Lift your voices, sing it out. Yesterday, today, and forever. We declare the glory. Oh, yesterday, yesterday, today, and forever. We'll declare the glory. Oh, that's it. Come on. Yesterday, today, and forever. We declare the glory of the Lord. Yesterday, today, and forevermore. We declare the glory of the Lord. Let our lives be a melody, a song that sings of your great love. Let our hearts hold the victory from today to you. Oh, come on, let's give the Lord some praise in this house. Yesterday, today, and forevermore. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a We declare our neediness and we declare your sufficiency. Amen. You may be seated. Bless you. Têng ôi, hên ơm ôi, mhŏ tât mông rƀŭn. Ndra tranh thu hăn pâl ta phak Spokane River. Tĭng ueh hăn phak vă nê. Jêng phak êp leng Spokane River. Mpôl tài trợ, tài xế hên. Tài xế chính. Cái tay khắp mà Quỳnh Trong. Rồi, đây là vệ sĩ, tài xế hả? Đây là vệ sĩ nè, nè. Vệ sĩ international. Mê̆ tĭng hên Yuli. Hăp. Ok. Ha Yuli, uih ya, kĭp chụp rup. One, two, three. One, two, three. Mâu video ngrep ai sai tê. Yeah. Video ngrep ya. Mâu bĭ Jessica. Mpôl YouTuber. Ya, ta jêng YouTuber đăng ta. Ok. Ri mpôl Phrê Ur Sai, ri chụp rup, ri chụp băng. Nê hă, chụp miên hă. Ueh hăn, ueh hăn Spokane River. Ueh ta yau u. Ueh plang leng. Yeah, that is very good. Wow. Wow. That is very good. Yeah. Ueh pơtưng leng. Ri, mê̆ tĭng kơ ri. Ok, chụp rup, chụp rup. Yes. Ri pơtưng leng ri. Wow, ri ueh ƀĭng pơtưng leng tông ri. Ri ndeh kơ chuăt, kơ chuăt ri. Ri nê. Ta phak êp dak Spokane River. Pơtưng ri leng, leng kuŏng ăn pơtưng ri. Hên ta hăn pơtưng ri, kơ plơ leng. Jay a lơ ri. Ri jay a lơ ri phŏ. Yes, ri jay ma Spokane River. Hello, mhâm he yơh. He kut a number, kơt ƀai geh nau lŭp phung he. Ok. A jêng lah bar hê nơm nti. A jêng nơm nti mbơ̆ Tân, jêng nơm nti kônh Li. Yor lah khân păng mât prăng ngih Brah. Ơi lŭp bar hê nơm nti ta mhâm khân may saơ nau he rƀŭn nôk ntơm nar he hăn tât nar a, jêng tal puăn, nar tal puăn nê bah. Mhâm khân may ăn geh, nar tal puăn. Mhâm may ăn geh nau nti ta tâm puăn nar. Geh tâm pă oh nô iăt. Tơlah ŭch ngơi geh ma kloh tâm nau i sŏk dơn nau nti ta pơk bưh bu tâm pe nau. He ngơi pŭk pŭk tâm. Lĕ lao si nai jêng mâu geh mông ôh, ri păng âk ngăn. Bi lah nau hên hăn tât ia nơh, hên saơ nâm bu nau ntrôl nuih n'hâm hên đŏng. Tâm nau bu mbơh mbal tâm lĕ nau kan, mpeh ma Tổng Liên Hội CMA he. Lor lơn tâm nau yơk mbah ma Brah Ndu jêng khlay lơn. Tâm nau yơk mbah ma Brah Ndu, tâm nau program bu ƀư nau munh nau mprơ, jêng nau tâm rnê ma Brah Ndu, ma lĕ nuih n'hâm, ma lĕ n'hâm suan, ma lĕ nau katang he, he mâu geh ôh nau yơk mbah ma Brah Ndu nơh, knŏng đê̆ mâu hŏ jru, mâu hŏ lĕ nuih n'hâm, mâu hŏ lĕ n'hâm katang he. Bi lah tâm nau he rƀŭn ndrel, tâm nau rƀŭn têh, Đại Hội Đồng Tổng Liên Hội, tâm nau mprơ, tâm nau rƀŭn mbơh sơm, bu ƀư lĕ n'hâm suan, lĕ nuih n'hâm, lĕ nau katang he, bêng ma nau maak ngăn. Tâm nau Brah Ndu ngơi, jêng nti n'hao nuih he, tâm nau he rnơm tâm Kôranh Brah, nau ri gâp i hên hăn rƀŭn tal nguay nơh, jêng nau nti khlay ngăn ma he. Tât năng nơh he mĭn he anh jâk, he geh nau jâk jêr, geh âk ntil ndơ he mâu dơi ƀư he mĭn. Nâm bu hên hăn tât ia tâm ban lĕ jêng bri jong trong ngai hên mĭn lah mâu dơi tât. Bi lah nâm bu nau Yuăn păng nơh hãy bước đi bằng đức tin. Yor bằng đức tin hên dơi tât ti a, tơlah mâu bằng đức tin hên mâu dơi tât ti a, nâm bu nau hên nti tâm nar tal nguay nê. Nâm bu i Êlisê đah bu ur ndrô nê khân păng mâu hôm geh ndơ sa ôh, nâm bu sai păng lĕ khĭt mât êng kon nê. Ăm hanh ma nau nkoch bri đŏng, du huê bu ur Sarepta nê, păng knŏng hôm geh rmeh đê̆ ê tơm dak ngi hanh kapŭng nê gay ma ƀư siăm sa khân păng nơm. Bi lah tơlah kôranh nơm mbơh lor i Êli păng tât ta nê nê mhâm ƀư? Păng dăn păng dak ngêt, ăn ma păng dak ngêt. Jêh ri dăn ƀư đê̆ kapŭng ăn păng sa. Tơlah bu ur nê păng klach mâu tŏng dak ngêt ma păng nơm. Jêh ri klach mâu geh ndơ sa ma kon păng hanh păng nơm đŏng. Păng mâu ăn ôh ma i Êli đê. Gâp mĭn bu ur nê păng mâu geh ngăn. Bi lah păng iăt nau i Êli, iăt ăn gâp dak ngêt, jêh ri ƀư du kalŏ kapŭng ma gâp. Jêh ri dak ngi tâm yăng ay mâu suăt ôh, jêh ri rnih tâm yăng ay mâu dơi lĕ lĕ. Bu ur nê ƀư kơt nau i Êli lah, jêh ri nâm bu bu ur nê păng lŏ geh rmeh lĕ dak ngi, păng sa mâu dơi lĕ ôh. Nê jêng nâm bu nau nkoch bri tâm yang soih, nâm bu i Êlisê tâm ban lĕ, nâm bu i Abraham, păng tông bâr Brah Ndu nhhơr Isăk ta kalơ yôk Môria tâm ban đŏng yor tông bâr Brah Ndu, nâm bu Brah Ndu mât ton geh nau ueh maak ngăn. Nê jêng nâm bu tâm nau he nti ndrel ma lĕ rngôch he tơlah he tông bâr Brah Ndu, he ƀư tĭng nau Brah Ndu đă, nau nê jêng nâm bu geh nau ueh maak ma he nơm. Jêh ri nau nti ma hên ntơm bơh nar ndri tŏ tâm ban lĕ, nâm bu tâm nau yơk mbah ma Brah Ndu, nau pah kan ma Kôranh Brah, ma ntil ndơ he ƀư nơh, ăn he ƀư, ăn lĕ bunuyh dơi saơ đŏng. Mâu geh ăn nau ndâp ôh tâm nau ƀư, tâm nau kan, tâm nau prăk rêl, ma ntil ndơ kan he ƀư, ăn he dơi mpơl, ăn bu gĭt saơ nau kan he ƀư tâm ban đŏng. Mâu geh nâm bu ăn ndâp, mâu ăn roh tâm ntil kan he. Nau nê ăt jêng nâm bu nau khlay tâm ntrôl tâm nau he kan. Ma ntil ndơ he kan nê nâm bu he ƀư ma Kôranh Brah ma lĕ nuih n'hâm, mâu di he ƀư ma bunuyh ôh. Jâk mâu lah jêr mâu lah nơih, ăn he ƀư yor ma Kôranh Brah. Ueh ma Kôranh Brah. Amen. Mhâm a đŏng, nơm nti kônh Li mhâm păng he sŏk ta êng êng nau gĭt tâm he tơ bah. Yor lah ăp phung he tơ he nê păng êng êng, tơ he êng êng tơ bah. Nâm bu nơm nti kônh Tân păng saơ trong êng. Nâm bu kăn nô Jessica păng saơ êng, gâp păng saơ êng. Bêh nơh he kăp iăt đŏng nơm nti kônh Li păng ngơi đê̆ ma he, he sŏk kinh nghiệm ta tơ păng đŏng. Sĭt lah ueh Brah Ndu, jêh lah ueh đăm, jêh tâm ngih Brah, jêh khân păng kơl hên, jêh tâm lĕ drăp ndơ, jêh tât ndrel, ăn rƀŭn Đại Hội Đồng, Salang family, Spokane, Washington, jêh lah ueh Brah Ndu hên saơ nau rƀŭn ta nơh, jêh âk đŏng nau n'hao nuih he lah. Jêh phung têch ngai khân păng hăn nsong mbơh, ta bri a bri ri khân păng sĭt tâm bri Mi a, tâm ăp tiểu bang, jêh hội Alliance he khân păng tâm mâp ndrel, tâm du năm du tơ̆. Jêh lah ueh Brah Ndu, jêh Brah Ndu njŭn lĕ hên jêh tât ndrel ta, jêh saơ nau khân păng nti nơh, jŭ nti nau khlay ăn ma he. Tâm Galati, jêh nkô̆ 6 ntrong 9. Lơi ăn dơn ôh nau tŭ ueh. Tơlah he dơi srôih tât ta nar dŭt Kôranh Brah mra nhôm. Khân păng sŏk nau nê yơh khân păng pah kan ma Brah Ndu ma lĕ nuih n'hâm, mâu di pah kan ma he nơm ôh, bi lah pah kan Brah Ndu kuăl, Kôranh Brah Yêsu jao jêh tâm ăp nơm he. Ntil he kan nơh jêng ntil khlay hăn nsong mbơh tâm lam neh ntu, jêh gay ma mbơh nau mhe mhan ueh, gay ma lam neh ntu dơi tăng nau Brah Ndu ngơi, gay ma phung mâu hŏ saơ, phung mâu hŏ tăng nau Brah Ndu ngơi, ăn khân păng dơi sĭt ma Kôranh Brah. Jêh gay ma geh nau tâm rklaih, nâm bu he hŏ geh đŏng. Jêh lah ueh Brah Ndu nê yơh jêng nau khlay, nau tâm rƀŭn, jêh tâm n'hao nuih, jêh tơlah oh nô he, jêh tâm năm pơkơi, mâu lah tâm năm pơnăp, dăn he hăn ndrel gay ma saơ nau khân păng ƀư, n'hao nuih he, mhâm nau khân păng yơk mbah, mhâm nau nkoch, nau hăn nsong mbơh nau mhe mhan ueh tâm lam ntŭk, mhâm nau Brah Ndu pah kan ma phung hăn nsong mbơh, nđâp ma phung mâu hŏ sŏk dơn Kôranh Brah, mhâm nau Brah Ndu pah kan tâm khân păng, saơ ndrel tŏ nơm nti ta bri Muslim păng nti. Du huê bu ur nê, jêh ri păng mâu gĭt năl ôh Kôranh Brah Yêsu, jêh ri păng lah ma du huê nơm nê, ơi, du pơh a dŭt gâp hăn ndrel ma may. Jêh gâp mra sĭt tâm ntŭk gâp nau yơk mbah tĭng Muslim. Bi lah pơh pơkơi păng plơ̆ tay jêh, păng ôp đơ phung lăp rƀŭn ta, moh nau Kôranh Brah Yêsu ƀư ta nau rêh may? Du huê nơm lah, ơi, Brah Yêsu tâm mpơl gâp đah nau mbơi. Dôl mông gâp bĭch tâm nau mbơi nê, gâp tŭp tâm dak, jêh ri Kôranh Brah Yêsu mbơh gâp. Jêh du huê nê, jêh ri ƀư ntơm bơh kon se, păng 16 năm, păng dŏng xì ke ma túy. Bi lah Kôranh Brah tâm rklaih păng, nar a păng jêng phung chroh ma Kôranh Brah. Nê jêng nau kan Kôranh Brah tâm ăp nơm he, mâu di pah kan ma he, jêh lah he pah kan ma Brah Ndu. Nthoi tay nau Kôranh Brah Yêsu pah kan gay ma âk bunuyh geh nau tâm rklaih, dôl kăp nau Kôranh Brah plơ̆ văch. Lah ueh, dăn Brah Ndu gŭ ndrel, si di tâm ăp nơm he, dăn lah ueh. Ok, lah ueh nơm nti, lah ueh âk, đăng ngôch lah. Mâu nĕ pur pur, mhâm khân păng saơ. Mâu rvê ôh yor lah nti a he khe ma sŏk kinh nghiệm he, hăn năm lor, yơ Tân lor, hăn năm. Mâu bar pe tong. Moh ndơ geh nau thay đổi tâm nuih n'hâm ay? Mhâm ay hăn jêng lah tal nguay rƀŭn Đại Hội Đồng Tổng Liên Hội, moh ndơ ay saơ geh nau ntrôl tâm nuih n'hâm ay. Geh nau thay đổi, geh nau rgâl tâm nuih n'hâm ay. Kutiak wah he. Mhâm nau ai saơ nau ntrôl tâm nuih n'hâm ai, nau rgâl tâm nuih n'hâm ai, nau n'hao tâm nuih n'hâm ai. Anam nguay per petang anam. Mhâm nau ihen kinh nghiệm, ihen saơ nau hăn rƀŭn ya, yorlah ihen tal nguay mbeh. Mbeh bu ur Bunong he, jêng lah ihen bar he tal nguay tu bah. Ok. Mhâm. Ok. Lah ueh oh mbơ̆ Yuan, mon mbơ̆ Jessica. Bi ma gâp nah gâp mâu gĭt rbăng tâm nau sru sri. Lăn ma oh hên sri phung pah kan Kôranh Brah. Yorlah hên nah đê̆ nau nti sri đê̆ đŏng nau gĭt rbăng. Jêh gâp saơ tâm nau nti tal nguay. Bi ma gâp kon rong nĕ gâp mâu ti gĭt. Brah Ndu ăn nâm bu Brah Ndu ntrôl hên. Njuh lĕ nau klăn rvê mân ma he nau âk lơn. Brah Ndu đă tơlah geh nau rganh rgunh, nau mân rvê, nau rngot rvê tâm kan ai nâm bu tu he u sa rta nă. Păng đă rnam ma Brah Ndu, păng mâu ăn, păng mâu đă he rnam ma he nơm. Nhưng ma tâm gâp nă, gâp saơ âk nau rnam, ƀiălah nau ntrôl ma gâp, gâp saơ nau nti ma gâp, ntơm bơh nar a, ntơm bơh nar tal nguay, hên rƀŭn tât tâm nar a, tal tal puăn. He saơ lĕ nau rganh rgunh nau jâk. Tâm gâp, trah bu gâp jao ma Kôranh Brah. Kơt nĕ gâp saơ nau khlay, tâm nau gâp hăn, tâm nau gâp iăt, tâm nau gĭt rbăng. Kơt nĕ ti. Ok, lah ueh. Ok, jêh lĕ đŏng. Lah đăng ti, tâm mông gâp hăn đầu tiên nĕ, tal nguay. Ti pa, lĕ ndơ jâk sir, klăn rvê jao ma Kôranh Brah. Nĕ nah tâm gâp nah, lah gâp hăn saơ nau nti nĕ, tâm gâp nah geh sŭk đŏng đŏng. Nhưng ma cho dù gâp mâu blau iăt tâm ngơi Mỹ, gâp ăt geh nau sŭk đŏng đŏng, tâm gâp nah geh ngăn đŏng ndơ nĕ. Geh nau klăn rvê chit bơkai hăn, hăn lah hăn njroh njroh tơm. Lah ueh đŏng jêh ma Kôranh Brah nhơn leo, geh nau đăp mpăn. Jêh ndrel ma ngih Brah. Jêh lah ueh đŏng ma ngih Brah. Jêh kơl hên, jêh lĕ tâm ndơ, jêh ngot tong, jêh hên nă, jêh dơn đŏng. Jêh lah ueh đŏng oh nur tâm ngih Brah. Jêh nă, năp ma nơm nti, jêh năp ma kôranh ngih Brah. Jêh năp ma ăn nă, sŭk ăn nă, ueh ngăn yơh. Jêh ma gâp nă, kre ma, he lah, kre ma nsŭk nsôr nă, ma sai gâp đŏng. Yorlah tâm gâp nă mâu geh ôh nau nsŭk nsôr. Kanŏng ŭch hăn, hăn, hăn dơm dam dơm. Jêh gâp hŏ rvê ndơ jât kơi, nau nti nă, jêng nti ma gâp nă, khlay ngăn. Jêh tâm gâp yơh geh, kơl mbơh sơm ăp ma gâp, năp ngih Brah he, gŭm brôn, ăp ngih Brah he, mâu tăn slem, ăn tăp ăn ăp di, tâm kơl mbơh sơm ăp ma gâp. He lah, jêh ma trăp ndơ. Ăn janăp ăt e, ăn gâp gơh nơr, ăn ƀoi a đŏng. Ăn tăn Kôranh Brah tâp n'hâm suan gâp, ăn geh nau đăp mpăn, jêh nuih n'hâm gâp ăn geh nau rŏng, ma he lah, hăn jŏng bơh nâm bu oh nô ƀaƀă, ndŭl mpôl, jêh lah dê ăn gâp phung jêh kăt ƀoi sa ơm nă ôh, ăn gâp ăn nau lah janăp, dê blau jêh leo trong ma ngih Brah, dê blau leo trong ma oh kon đŏng, jêh tăn gâp ngơi tâm rĭ lĕ, yorlah gâp mâu blau ôh ngơi, kanŏng ngơi. Ok. Kon ê hŏ nau lŭp. Ê hŏ hên lŭp ih ăn, đah jêh hên lŭp ih ăn, jêh ih ăn ngơi. Mhâm ih ăn saơ tâm nuih n'hâm ih ăn. Hên feel ueh. Ueh lah ueh. Feel ma. Ok, lah Kôranh Brah. Feel nau ngơi. Dăn Kôranh Brah kơl hên, ntơm bơh nar a. I gâp nă njuh lĕ mâu êng ma hên ôh. Tâm ngih Brah he, tâm phung bu oh nô he, sư tiah bu he lah. Tâm kơl nau kan sri, nâm bu khân may. Hŏ leo jêh hên. Tĭng ndô̆ Kôranh Brah, sư tĭng ndô̆ phung oh mon pah kan Kôranh Brah. Sư lĕ nau văt ria, nau jâk. Anăp akơi, ăn hên blau njuih panăp, njuih pakơi, ăn hên mân panăp, ntơm bơh nar a, ăn hên blau. Hăn ndrel tâm phung pah kan ma Kôranh Brah, hăn ndrel ma phung kon sai he gay ma nti nau gĭt rbăng bu. He mâu geh sŏk âk, ƀiălah he sŏk đê̆. Jêh hên saơ tâm nau nti nau jêng ueh ma hên. Ueh ma lĕ rngôch phung chroh he, gay ma he tâm gop, tâm bu nau kan ndrel. Nau he hăn tâm năm 2023 nau khlay. Yơn ma hŏ mâp đŏng hăn nar pakơi, nhưng ma yơ saơ ăp păng geh. Nau mĭn gâp, rngok nchot gâp. Păng khưl ma. Nau rêh gâp, nau ji nau kuet gâp, gâp lah. Bơh ah kơt nây yơh. Ok, lah Kôranh Brah. Nau tơi Kôranh Brah ăn he. Yorlah li yo lôp kơt nây yorlah moh ntil ndơ jâk he, gay ma he gĭt rbăng đê̆ ta nau prăng ngơi yorlah geh he ma njŭr prăp đê̆ he lah. Ok, lah ueh ma Brah yơ. Ê geh nau ngơi. Ok. Jêng ntŭk a, jêng ntŭk he rƀŭn Đại Hội Đồng ta Spokane Washington. Jêh ta nơh gâp geh ŭch nau ôp, jêh lah mâm nau khân may say, jêh tâm nau he hăn rƀŭn. Jêh tâm pơh a, jêh nar a, jêng nar tal puăn. Jêh khân may jêng phung tương lai, jêh Brah Ndu dŏng, jêh tâm kan Kôranh Brah lĕ jêng năp. Jêh mâu gĭt ôh mông nau Kôranh Brah mra kuăl, jêh khân may, jêh ndrăp nuih n'hâm, jêh gay ma pah kan ma Brah Ndu, jêh leo phung chroh he. Jêh tâm bri Mỹ a, jêh gâp say, padih khân may bar hê nơh, jêh hŏ geh ôh, jêh ri phung nuih nau pah kan ma Kôranh Brah. Jêh mhâm khân may say nau he rƀŭn, jêh tâm Đŏng a, jêh dăn he tâm băl ma phung oh nô he, jêh gay ma leo phung gĭt dăm, jêh phung gĭt păng hŏ gĭt năl ôh, jêh mâu say ôh, jêh nau bu leo rƀŭn. Jêh mâm khân may say tâm puăn nar he hŏ gŭ ta lap jêh. Lor lơn gâp lah ueh Brah Ndu, ma khân may Brah Ndu jêng leo tât ta. Jêng lah gâp a kŏng lah, a jêng tâm bar gâp hăn rƀŭn. Tâm tun del nơh gâp hăn rƀŭn jêng lah he thanh, tâm ti, jêng lah tâm kan gâp he. Bah nĕ Brah Ndu dŏng kem hŏ kơi tâm nau rƀŭn tum, jêh ma he sŏk tâm experience bu nơh, tâm êng păng êng nau. He lah he lah, nhưng ma he joi bu, he Kôranh Brah dơm. Jêng Brah Ndu njŭn leo he tât ta Spokane a tâm bơh nar nguay nơh. Jêng lah nar a ngên nơh. Jêng mong răng tâm nau nti a, prăp, jêh yot tâm nau nti a, lŏ jât ma ngih Brah Ndu he, lŏ păt, jêng share ma oh kon, bu kon he đŏng. Jêng gay ma geh ntil nau hao, nuih gay ma Brah he nar hao. He mâu geh ôh jêng lah he, dah bu he lah, nar trŭnh. Jêng âk đŏng ti khlay bi dah mâu lăng nhŏt tâm tôr, nau nê jêng ntil nau rngot bi dah, bu sŏk âk đŏng ti lu, bi lah. Tâm nau nti bơh nar tal nguay nơh, jêng may Tân hŏ geh chia sẻ tâm nê jêng nau nti tâm nau nchar kon păng Isaac nê jêng bi lah moh ndơ he geh nê jêng lah he nchar ma Brah Ndu jêng lah păng tin. Geh nuih nơh pa self protection dah bu he prăp he nơm he mâu geh lĕ nuih n'hâm sa. Ƀiălah tơdah he sẵn sàng nchar lĕ ma Brah Ndu, tâm ntil he geh Brah Ndu mra ăn ma ueh lĕ. Lŏ sĭt ma he nơm. Jêng nơm tâm, dah ngai nchơ tâm nau nti nti tŏ đŏng. Nau tŏ jêng ntil nau khlay đŏng. Jêng tâm nau nti nê jêng nti tâm du nôk Brah Ndu, Brah Yêsu nê geh nau bu nhŭp, ƀiălah tâm oh mon nê păng nchuăt krap tâm rung. Nê jêng nau áp dụng nti ma nau rêh he nơh, a nŏng ŏk geh nau jêng lah tât găn he nê he, he mâu dơi hăn, dah bu geh tâm dil nau njêng he gŭ tơm he knŏng say tưng en, he mâu geh say ntu jăk ma. Ƀiălah, dah ntu Brah Yêsu păng ăt mâu dơi, nau nê mâu dơi njêng nŏng păng, dah Brah Yêsu ăt dơi lăp păng phŏng nê jêng ăl nau pơh. Brah Yêsu nê, jêng nê nơm Brah, nau Brah Yêsu păng rŏng he hŏn ngăn, nau nê jêng du ntil nau khlay, tâm nar a nŏng hên geh nŏng tâm hôm du nar a jêng. Pơtai tay hên sĭt. Dăn Brah Ndu mât ma hên, jêng lĕ hên bu tâm hăn a tât sĭt. Amen. Lĕ Amen. Jessica, jroh yơh. Jroh. Ndu ma soi khân may, panăp khân may, bu tươn hên păng kan. Mâm ih say, mâm tơ yu en, mâm kơ jêng neo kơ păng kum, tâm ih ngơi đê̆, jêng kơ mâm bal, mâm păng oh nô hên. Lor lơn, lor Kôranh Brah, lor Brah, ma tâm Brah he, tâm mông online church. Gâp moment gâp tât ta ndrel ma gâp moment nâng lah. Tui mbar tât ta. Yorlah tal nguay nê, lĕ bu nging lor nau mbar jan nê, gâp ri hăl đăng. Ndrel ma tât jan nê, gâp uănh, peng pơthe, bu ăn lĕ nau nuih, gâp mâu plong ngơi lĕ. Hên bre oh nô, nô Jessica nê hên đăng ký, bre oh nô hên lah, register nê bol church member ta, tâm bol i kal tâm. Kĭt lah hăn ta nê hên lŭp, ô, may ăn tê bầu cử, nhờ may ăn jêng kra hên, hên hăl đăng. Nau Kôranh Brah ăn tâm hên, hên mâu gĭt đăng. Nau ngơi lah, chĭt lah ueh Kôranh Brah ôn ngăn tâm. Nah hên ma tal nguay, nar he hăn tal nguay nê nau bu nti tâm bu ur, jêng ma, he lah bu ur ndrô, he lah bu, nau mbơh lor nê, lah ma bu ur nê, ăn tâm nhhơr ndơ bu geh. Nê bu he saơ tâm rus băt nê păng lah, bu ur ndrô nê krong geh lĕ tâm ndơ, he lah, rih ndơ bah. Rih nê hăm tăk ngin. Kơt ma ăn ma nau mbơh lor nê, lor ndơ sông sa. Nê nâm bu saơ, nâm bu ntĭt nau kơt nê đăng, nâm bu kơt ma lah tâm nê hăm gâp. Moh ntil ndơ gâp geh nê kơt ma ăn lĕ ndơ nê Kôranh Brah. Geh tơ̆ nê gâp mĭn tâm nau rêh gâp geh ntil ndơ nê geh. Krong moh ndơ gâp geh nê kơt ma ăn lĕ Kôranh Brah. Tâm nguay Kôranh Brah đăng nâm bu he saơ. Nâm bu măng dơh gâp saơ. Kŏ pơnơh gâp hông ngăn. Mĭt lah touch my heart. Yăt lah đŭk cham. Nâm bu păng lah, mbơ̆ păng njuăl kon păng nê, Yêsu Krist nâm bu, gĭt yor he, ăn he jan, pah kan ma kon păng nê nâm bu he saơ. Kôranh Brah Yêsu păng mâu geh mbeh du ntil ndơ nâm bu tâm nau rêh. Păng nâm bu Kôranh Brah ŭch ăn he nâm bu ntĭt nâm bu nê. Ăn he nhhơr lĕ nâm he, moh ntil ndơ he geh tâm nau rêh he. Nâm bu nê nau Kôranh Brah ŭch, đă he nâm bu du ntil nau khlay. Tâm nar bơh kơi ta đăng. Tâm rus băt Galati ngŏ 6 rŏng 9 nê nâm bu lah. He jăk lĕ nâm Kôranh Brah, ntil ndơ he pah kan Kôranh Brah. Gâp saơ nau ngŏ ndrŏng nê nâm bu khlay ngăn. Ăn ngŏ ndrŏng nê khlay dê, nhưng ma tih ma mâu thuẫn yor prăk ma nô Jessica ta lah. Nau nê gâp saơ, hăn ta ntil nau nti. Hên krong hăn ta nê. Lah trường lớp nê mâu geh krong hăn chŭl ma mŭk, ƀiălah ma nau nsrôih tâm geh ma kơl nau nti, kơl nau nti, tâm ma bu chroh he. Tâm nar ôk lah hên mâu gĭt ôh, Kôranh Brah dŏng hên, mâu hên, tâm gâp, gâp mâu đòi hỏi lah, ôk ê răm gâp krong lah. Hăn lor jao, moh ndơ gâp geh. Ƀiălah gâp mâu geh du dơ̆, nhưng ma n'hâm suan gâp, săk jăn gâp Kôranh Brah, tĭng jêng gâp krong nuih n'hâm gâp ri ăn ma Kôranh Brah, dăn Kôranh Brah pah kan tâm gâp. Gâp lah ueh ma lĕ rngôch oh nô he, lah ueh ma nti, lah ueh ma phung mĭt Brah he. Kôranh ŏk tâm mĭt Brah he, gay ma nsrôih nơr, tĭng joi Kôranh Brah. Lah ueh ma lĕ rngôch oh nô he, mâu gĭt mâu blao he, mâu gĭt prêng ôh. Tĭng nâm lĕ i Pôl ta chih. Brah Ndu mra săch phung rluk mâl, phung mâu gĭt mâu blao, jêng ăn phung bêk prêng, phung gĭt blao, phung săk ndrŏng. Đơ phung he saơ, phung Brah Ndu, Kôranh Brah Yêsu săch. Tâm 12 nuyh oh mon Kôranh Brah. Ăt mâu lĕ êng nâm bu he, ƀiălah kơt tâm, kơt tâm hăn, nau rnơm, ăn bar hê mon jêng nsrôih ma kan ma Kôranh Brah. Gay ma geh, ƀiălah ndơn, nơm nti, Kôranh nơm nti, tâm gay mi, lah ueh, dăn Brah Ndu gŭ ndrel. Dăn Brah Ndu gŭ ndrel ma bar hê mon, jêh dăn Brah Ndu dŏng bar hê mon tâm kan Kôranh Brah nơm. Dăn Brah Ndu ăn nau ueh maak ma khân may. Lah ueh mĭn hăn ndrel hên. Ha, lah ueh. His friend, but wholly lean on Jesus' name. Here we go. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When So, his oath, his covenant, his blood. Come on. Supporting the whelming flood, when all around my soul gives way. Come on, with everything you've got. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Now let's really sing this one. When he shall come with trumpet sound, oh, may I then in him be found, dressed in his righteousness alone, faultless to stand before the throne. Come on. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. We're gonna sing that last verse one more time. But aren't you grateful that Christ is our solid rock? Aren't you grateful that he's a Savior that we can depend on, that we can trust in the time of trouble? When he shall come with trumpet sound, oh, may I in him be found, dressed in his righteousness alone, faultless to stand. Come on, last time. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. We've had some remarkable times of worship in these days, and it's not just because of remarkable leadership, but it's your engagement, because these friends up front can sing and play and call, but if we don't respond, it's kind of a lonely job up there, right? But I think you're having fun, Freddie, because these people are engaged. So we celebrate that. Thank you.